Nyanda ada depe. Oke, selamat datang kembali di Kawanua Bakusedu. Lawa, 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 ha. Dengan kita di sini, Rizal Akuba. Saya Rivaldi Ganteng Akuba. Evenberg Akuba. Aku? Ba. Tacu muta, nah, duduk, nah. Begini, no, anak baru. Iyo. Anak baru ini, deh. Ya. Kenalan dulu, kenalan. Kenalan, dong. Nah, sini. Ya. Kita? Ya, aja. Senang sekali torang boleh baku dapa ulang dengan Sobat Kawanua di rumah, ya. Ya, betul. Semoga ngoni sehat-sehat selalu di rumah, ya. Ya, benar. Dan selalu sayang keluarga. Amin. Nah, ada apa ini? Berapa sih ini? Yo, ngana tahu saya ini. Hot mandang. Oh. Ibu-ibu pamer gelang. Cincin setahu begini. Gelang. Seperti biasa di Kawanua TV, di program Kawanua Bakusedu, torang akan memberikan info-info yang sangat update untuk dibagikan kepada kalian semua di rumah, ya. Dan torang so punya info yang pertama ini, karena sekarang ini, kemarin kan torang so lebaran. Yo, lebaran, torang so Ketupat. lewati ketupat, kayaknya masih ada sampai sekarang. Masih suasana, masih ada suasana ketupat. Suasana gitu. Sebelumnya juga torang harus bilang, iya, bilang. My trip, my adventure. Tidak dong. Harus bilang selamat Idul Fitri buat Sobat Kawanua yang merayakan, minal aidin wal faizin, ya. Kalau ada maaf, torang minta maaf. Iya, pokoknya torang, mohon maaf lahir dan batin. Torang mau minta maaf kalau torang ada salah-salah kata selama ini torang ada hadirkan program Kawanua Bakusedu, ya. Kalau ada yang tersinggung apa, torang minta maaf, nih. Ah, iya. Kalau ada yang saki hati, bodo amat. Iya. Torang nda paduli. Yang harus minta maaf itu ibu-ibu yang sein kiri mar belok kanan. Iyo, minta maaf ngana, Bu, ya. Minta maaf ngana. Ini biasanya kalau torang lebaran itu ada depe nama halal bihalal. Iya, benar. Tapi ini ada berita, Bu. Ini berita yang masih fresh ini. Iya. Halal bihalal pas lebaran. Halal bihalal. Ada berita di mana halal bihalal saat lebaran boleh katanya. Boleh. Boleh. Tapi diimbau tak ada makan dan minum. Wah. Iya, Dodo. Coba. Jadi, dang, bagaimana depe sketsa itu, torang? Dorang datang tu halal bihalal tu. Eh, minal aidin, Even, Aldi. Mohon maaf kalau ada salah, ya. So nyanda bagitu. Mohon maaf, nyanda ada makanan. Mana dang rendang? Eh? Nyanda ada. Nyanda ada. Jadi, dang, kalau mo pasiar cuma mo barmaeng monopoli. Bagaimana? Aduh, kata begini, habis ngana kita. Rapat OSIS saja ada gula-gula. Iyo, ada konsumsi dang. Masa ini kalau nggak ada makanan? Halal bihalalnya ndak ada makanan. Kayak sayur tanpa gula. Garam, Bang. Oh, garam, ya. Aduh. Kasiang. Kayak garam tanpa sayur sih sebenarnya. Aduh. Halal bihalal. Nyanda ada makanan. Nggak ada makanan. Orang lain. Berarti kalau maso dang trus-trus jo pi WC. Iyo. Eh, sedangkan kerja bakti ada makanan, loh. Iyo. Ini halal bihalal. Ini halal bihalal atau mau pigi pa Even pe rumah? Nyanda ada makanan. Aduh, setelah torang halal bihalal, kan ada itu orang-orang yang Yang apa? Bakumpul tuh. Ah, iya. Sekarang kan masih ada prokes, prokes sekarang. Oh. 3M. Mematuhi protokol. Banyak itu, Bang. Iya, sedangkan di Minut baru 62. Memakai masker, mencuci tangan itu yang begitu. Nah. Dan mengajak balikan mantan. Ya, iya, iya, iya. Terbecut. Cit, cit, cit. Ini, Ven, ada berita ini, Ven, di Aceh ini, Ven. Coba ngana. Aceh, Aceh. Ya, baca, Ven. Mana Aceh ini? Itu. Laporan wanita hampir diperkosa. Perkosa di Aceh ditolak polisi gara-gara belum vaksin. Nah. Dia mo balapor. Dapat, nda kase. Karena? Belum vaksin. Bagaimana ini menurut Bang Ijal, bagaimana ini? Dapa perkosa dulu. Astagfirullah. Baru hampir tuh. Baru hampir. Hampir. Ngana le baru hampir, so. Udah bilang le, so vaksin, so. Makanya vaksin, ya. Vaksin. Karena vaksin itu membuat orang kebal terhadap virus yang ada saat ini. Bang Ali so berapa kali vaksin? Kalau te ma bamasa, lain kali ja taruh vaksin, nah. Oh. Kayak enak. Vaksin. Vaksin, aduh. Ya. Ya, guys, ya begitu ya. Dua. Ya, baru, guys, ya. Dua kali. Ya, guys, ya. Dua kali kita, baru dua kali. Dua kali. Kita so lengkap, so pas vaksin booster juga. Kita sama deng Bang Ali, dua kali. Dua kali. Baru dua kali. Suka mo katiga nanti tunggu nanti dorang dola di jalan. Nah. Weh, sini mau vaksin. Vaksin dong gua. Mana? Wah, dapa dola di jalan. So vaksin? Belum, vaksin dulu. Pas bale vaksin, dapa dola ulang. Ribet sekali. Makanya torang imbau juga buat Sobat Kawanua yang belum vaksin, vaksin. Karena vaksin itu bukan, karena kebanyakan di lingkungan orang bilang vaksin berbahaya, vaksin Nah, itu apalah cuma begitu. Model dong pe mitos. Asumsi, padahal mitos itu. Sedangkan di luar negeri vaksin semua. Sebenarnya kalau yang begitu, kalau menurut kita tergantung depe fisik masing-masing kalau menurut kita ya, bukan dokter. Saki-saki itu memang bikin kebal tong pe imun. Kalau kita so ketiga jadi ya, Dan kita alhamdulillah. Vaksin jo no, supaya nggak dapat dola di jalan. Oke, next ya. Next. Setelah corona ini yang rame sampai sekarang ini, bro, ada juga berita di mana sekarang lagi rame berita hepatitis misterius. Oh iya, hepatitis terjadi di baliho-baliho sekarang. Ini berita dari Manado Post ini. Waspada hepatitis, rumah sakit dan puskesmas di Manado, deteksi dini dan pelaporan. Iya. Mantap sekali, torang apresiasi dulu. Manado Post. Gerak cepat. Iya, bukan Manado Post, pemerintah kota Manado. Manado Post. Manado Post yang menyajikan beritanya. Iya. Berarti kota Manado semakin maju dalam mengantisipasi. Yo, iya, betul sekali. Dorang gerak cepat untuk mendeteksi kalau di Manado so ada hepatitis ini. Karena kabarnya so ada beberapa korban begitu. Dan ini penyakit ini cuma menyerang anak kecil. Bersyukurlah torang so dewasa. Eh, Bang Ijal. Iyo, iyo. Aduh, ada adik. Jadi torang mesti hati-hati. Iyo, di rumah juga agak khawatir ini. Kalau tapi hepatitis adik kok ini. Biar jadi ya. Iya. Sobat, so hepatitis dari kecil. Kita mau kana, soalnya ta pe kalakuan masih sama dengan anak-anak. Iya. Aduh, kasihan. Oke, itu dia info dari Kawanua, eh, Kawanua Info lagi. Hampir ya. Di Bakusedu info ini ya. Iya. Oh, iya. Nanti torang akan lanjut lagi di Bakusedu Mem, tetap di Kawanua TV, Kawanua Bakusedu. Lawa, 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 ha. Depe lagu ada pake Kawanua TV. Kawanua Info, pake lagu ini.